Ярегаса поликлиникаын виччысьӧны дзоньтасьӧм да выль эмбур, а Визинын заводитісны дасьтыны районса больнича улӧ ин. Ставнас Комиын уджалӧны медицина отсӧг бура сетӧмӧн. Таво вылӧ кӧсйӧмъяс йылысь Елена Хозяинова. Некутшӧм черӧд абу, примитӧны стӧч расписание серти. Ярегаса поликлиника уджалӧ тырвыйӧ, выль главврач. Зільӧны, мед сиктса медицина лоис матынджык йӧз дорӧ. Мне кажется, всегда является основной целью. Ме чайта, шӧр могыс пӧртны олӧмӧ дзоньвидзалун нацпроект, нюжӧдны йӧзлысь олан нэм, водзвыв эрдӧдны вирсӧн да онкология висьӧмъяс. Диспансеризация, профилактика, флюорография да маммографъяс. Специалистъяс ветлӧны сиктъясӧ. Поликлиникаын ставыс тырмӧ. Примитӧны терапевтъяс, оториноларингологъяс, гинеколог, син да пинь бурдӧдысьяс. Записываешься в день, принимают. Гижсян кӧ лун кежлӧ, примитасны тайӧ жӧ луннас. Ярегаын ме ола 40 во, и миян больнича бурджык лоис. Ӧні виччысьӧны ремонт. Дзоньвидзалун министерствоын арталісны, капремонт вылӧ ковмас миллион шайт. Видлалӧны, мыйта оборудование ковмас. Эз нин выльмӧдлыны 10 во. Надо обратить внимание на Колӧ тӧждысьны ичӧт посёлокъясын больничаяс вӧсна. Ярегаын зэв бур поликлиника, сэні черӧдъяс абуӧсь, и больничаӧ колӧ вайны содтӧд оборудование. Тані олӧны нефтяникъяс, шахтёръяс, мупытшса озырлуныс тырмас 50 во вылӧ на. Визинын панісны выль больнича. Ӧні Сыктывса ЦРБ меститчӧма важиник 1968-ӧд вося стрӧйбаын, 2007-ӧд воын нин важмис 61 прӧчент вылӧ. На этой территории раньше было старое здание поликлиники. Важ больничасӧ разисны нин, сідзкӧ эм кытчӧ стрӧитны. Кор лоас стационар, кабинетъяс вуджасны сэтчӧ. Содтӧд лоас приёмнӧй юкӧн, инфекционнӧй боксъяс. Выль больнича абу куш шоныд да паськыд кабинетъяс, но и ӧнія кадся оборудование. Ёна колӧ томограф. Районса шӧр больнича федеральнӧй трасса бокын. Та вӧсна тшӧкыда ковмывлӧ бурдӧдны аварияясын доймалӧмаясӧс. Я думаю, что коллектив ждёт уже с нетерпением. Коллектив дыр нин виччысьӧ бур да лӧсьыд уджаланінъяс, мед вӧліны югыд стенъяс, паськыд коридоръяс, выль аппаратура. Стрӧйбасӧ помаласны локтан вося сентябрын, а таво ассьыс ӧдзӧсъяс восьтас Чилимдінса больничалӧн выль корпус. Уджъяс мунӧны тыр ӧдӧн, кыпӧдӧны стенъяс, пуктӧны ӧшиньяс, помалісны шонтан система. Выль корпусын лоасны тэрыб отсӧг, терапия да хирургия юкӧнъяс, физиотерапия кабинет да клиническӧй лаборатория. Выль стрӧйба ёна виччысьӧны сиктсаяс. Весьшӧрӧ кадсӧ оз жӧ коллявны, зільӧны выльмӧдны медицинскӧй аппаратура. Колян воын тані лӧсьӧдісны рентгенодиагностика комплекс. Режим графический, обычная рентгенография. Рентгенография, томография, ылі сиктын тайӧ зэв колана, водзвыв эрдӧдны позьӧ туберкулёз висьӧм. Тӧждысьӧны, мед ылі сиктъясысь пациентъяс сідзжӧ вермисны бурдӧдчыны. Неважӧн сизим муниципалитетӧ воисны передвижнӧй ФАПъяс. Нинӧмӧн оз торъявны стационарысь. Пытшкас компьютеръяс, медтехника, препаратъяс да весиг гинекология пуклӧс. Медицинская помощь начинается, друзья, как правило, в поликлинике. Медицина заводитчӧ поликлиникасянь, а сиктын ФАПсянь. Быд ичӧт грездӧ ӧні стрӧитӧны модульнӧй больнича, и ӧтвылысь федеральнӧй да республикаса правительствокӧд ньӧбам мобильнӧй медицинскӧй комплексъяс. Комиын уджалӧ 21 выль ФАП. Таво уджсӧ водзӧ нуӧдасны. Лоас нӧшта 25 ФАП да выль амбулатория. Босьтчасны стрӧитны выль поликлиника Сыктывкарса Вӧр заводын да Печора районса Кӧджӧромын, выль корпусъяс Визинын да амбулатория Емдінын, больнича Щельяюрын да поликлиника Кулӧмдінын. Мед медицина лоас сибаланаӧн сиктса йӧзлы. Елена Хозяинова, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал.